Ӏаламан тӀе буьссуш болу баланаш Аллаха Дала Шен халкъана тӀехь лелош долу низам ду и. Ша деллачу ниӀматана вай хам бар а дитина, вай дегӀан лаамаш кхочушбан дуьйладелча, Аллаха Дала тӀетосу вай самадовлийта бес-бесара баланаш. Цхьаболу бала цамгар яхьаш боху. Шен лай, дегӀехь болу гӀора, ницкъ алсамбала болабелча, юьзина йолчу меженашца нахе шен дегӀан тамаш байта а волавелча, шена хастам бар дитина, ша хьехорах гена а ваьлча, Аллаха Дала цу лайн тӀе цамгарца лазар доссадой. Оцу лазарна тоха са доцуш, хӀай везан Дела, ваккхахьа со хӀокху балех бохучу маьхьарца ша хьехавайтарца хам хоуьйту. Цхьаболу бала къоьлла яхьаш боху. Шен лай, ша хьарам йина йолчу ахчана тӀе процент йохуш, риба яа волавелча, и хьарам ю хьуна аьлла шега аьлча, процент яц и, ахча леладайтар сагӀина тӀе луш ахча ду и бохуш, шен лай шен динах ца вашарца кхарда волавелча, ша делла дуьнен даьхний шен лай хьарам некъа дӀахьийзо волавелча, Дала шен рицкъан неӀарш къовлий, и лай къоьллечу хаавой, хам хоуьйту. Цхьаболу бала ун дахьаш боху. Дала ша хьехо белла болу багара дилха мотт гӀийбате, бухӀтане, эладите, нехан сакхташ дийцаре марзбелча, кийрара дог хьагӀ-гамонехь чӀагӀделча, дегӀан меженаш хьарам некъаш довза а юьйлаелча, ша деллачу ниӀматан аша хам бахь, шу сов дахаза, сов дахаза Ӏийр ма вац ша. Бакъду, цу ниӀматан аша хам ца бахь, баккъала а шен Ӏазап чӀогӀа ма ду аьлла волчу Аллаха Дала и ниӀмат дӀа а оьций, гина а, я дуьйцу а хезна доцу ун юкъа а хоьций, хам хоуьйту. Мел лелийначу Ӏосаллин дохкодовла деза вай. Вай дицдан мегар дац, вайна тӀе бала боссар, вайна рицкъан гатто хилар, вайна лазар гучудалар, вайна уьн балано го бар, дерриге а вай Ӏосалла бахьанехь хилар. Дохко а девлла, тоба а дина, Деле гечдар дехаре сихо еза вай. Веза хир волчу Аллаха Дала сихонца хӀара уьн бала вайна тӀера дӀа а айбина, вовшийн гича самукъа а долуш, маьрша дахар хуьлуьйтийла вай.